Philipp! Hä? Schade. Wo sin mer eigentlich? Ja, nix mehr. Wo sin mer denn do? Heute sind wir in Herxe. Herxe? Herxe. Wo is denn Herxe? Bei Landau. Nee. Ehrlich? Sag mal, was machen die zwee? Zwee. Ich wollt eigentlich Idiote sage, darf mer awwer net, gell? Die Tetris über Wifi, ne? Ach so. Mir reden nimmi direkt miteinander. Mir machen das alles schriftlich. Das kann man nicht spielen. Tetris. Ich weiß es nicht. Der ist viel professioneller als wie du. Als wie du. So, Philipp, willst du uns mal ein bisschen Backstage mal zeige, was es zu esse gibt und so? Ich führe euch mal rum, ne? Also da gibt's alles, was das Herz begehrt. Und Schnaps und harte Sachen. Schnaps und harte Sache. Des sieht ja interessant aus. Was is denn des? Du kannst dich drin wischen, du kannst duschen, du kannst alles. Du musst jetzt ein bisschen lauter reden, mal her. Lauter reden. Stehen, also jeder lauter Spielsache, ne? Ja, alles minderwertiges Zeug. Taucht alles nichts. Alles nur für eine Motorhaube. Hier? Ja, ja, ganz wichtig, darf nicht fehlen. Noch was gegessen. Wo gibt's denn was zu essen? So. Hab ich also auch schon probiert. Super. Kann man nichts sagen, ne? Das ist der Service. Die Mega sind drin, ja, so wie es gehört. Aber ich sag dir jetzt mal was. Du hast jetzt hier wochenlang echt schon dein Thunfisch. Was machst du denn heit? Heute mache ich eine Ausnahme. Ehrlich? Zeig doch mal die Ausnahme. Was gab's denn alles? Ich hatte heute Kartoffelgratin. Kartoffelgratin. Low Carb? Low Carb, mit ganz viel Kartoffel. War sehr gut. Also großes Lob an die, die es gemacht hätten. Ja, den gibt's jetzt. Maggi. Maggi. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. Genau. Ist da überall Kartoffeln drin? Und noch ein paar Pilze und Fleisch. Hätten wir was essen jetzt, gell? Nur extra für den Monchi. Die drei Dippe da. Die hat er alle schon fast leer gegessen. Und darf erst die, wenn sie leer sind. Was ist das, Sabri? Das ist Tomatensuppe. Ah. Sieht aber lecker aus. Ja, es war auch gut, also. Jetzt nichts. Kann ruhig immer so sein. Sind hier auch Musiker? Oder sind da auch Guck mal, gehen wir zum Ralf. Sind zwei. Endlich mal gescheite Musiker. Genau, die kennen Musik mache. Einigermaßen. Wir kennen das nicht. Du nicht. Ich hab mich extra abgewandt, ne? Was hast du? Ich hab mich extra abgewandt. Nee, nee, wir haben's eben vom Musiker gehabt. Du kannst ruhig. Sein Freund André hat sich auch wieder eine riesen Miete gezeigt. Was ist denn das eigentlich, ne? So, des is en Blitzer. Wann du also schneller wie, was weiß ich, 5 km/h da herumlaufst, dann fängt er an zu blitzen. Sollen wir mal ausprobieren, oder? Ja, guck mal, Blitzer. Ja, Blitzer, du musst das Ding schon einschalten, auf der Hotbar klicken. Und dann. Oh. Oh. Du warst ein bisschen schnell gefahren. Kann das sein? Hochbezahler, ja. Das war teuer, Monchi. Und wo kann man dann die Bilder sehen? Bei, wo steht? 10:15 Uhr? Ja. Da sind wir, ne, Monchi? Oh ja, guck mal. Hübsch. Schön. Hübsch. Kannst du das vielleicht mal jetzt abfotografieren und auf Facebook stellen? Das kann ich machen, ja. Das kannst du eigentlich mache, nur das Stickel da. Du kannst schreibe, hey, Plätzelfest 2000 irgendwas. Kommt vorbei. Machen wir noch eins, oder? Machen wir. Okay. Machen wir. Dann sehen wir uns nächste Woche wieder. Sehen wir uns nächste Woche, Plätzelfest. Wo sehen wir uns? Nächste Woche. Nächste Woche, wir sind in Böhl sind wir. Und in Lingefeld. Lingefeld, genau. Und in Böhl. So, wir sehen uns nächste Woch samstags in Lingefeld und sonntags in Böhl. Wir sehen uns. Nichts zu tun. Nee, mir ist langweilig. Ja, kenn ich. Rip. www.palzrock.de.